Gagauz Erindän herkezinä seläm. Bilersin ne o dikkat esikliyi, hiperaktivite bozukluu? Şindiki zamannar pek çoyu çocuklar, uşaklar hasta bu hastalıklan. Onnar durgunamêêrlar, konţentraţiya yapamêêrlar bir erdä, bir iştä. Onnar her zaman bir eri kaçêrlar, naşsıydı yapêrlar. Durgunamêêrlar hiç, hiç, hiç. Anası-bobası onu çaarêr, deer: "Otur, oolum, kızım, otur. Konuşalım, lafedelim, sana bir şey annadayım, söleyim, sorayım, yaşaman nicä?" Çocuk, kız oturêr, 5-10 saane oturup, sora kaçêr. Dikkatı etmeer bir işä baksın hem düşünsün bir iş için çok zaman. Bölä uşaklar, çocuklar kiyat okuyamêêrlar. Nedän bölä hastalık? Bu haliz derin bir psiholojik hastalık. Instagram, TikTok, başka işlär yardım ederlär bu hastalık büüsün. Zerä derin hem çok zaman bir video, bir iş insan bakamêêr. Bir-iki saane baktıynan beenmedi, ileri, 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 aşaa, aşaa, aşaa. Taa açan bakêrsın, sora haliz yaşamakta da yapamêêr bir şey. Hep ölä bizim ilişkilerimiz, bizim baalantılarımız gökteki Bobamızlan, İisus Hristoslan da. Biz Onun uşaklarıyız. Onun oolları hem kızlarıyız. O bizi o kadar candan sever. O geldi bu erä da bizim için çaprazda, kruçada öldü, kanını akıttı. O bizi pek sever. Da şindi biz geleriz Ona, bir çabuk bir dua söledik kısa, sora kaçêrız. Yok zamanımız Allaha. Bizdä yok zaman, yok vakıt Bobamıza. O yarattı zamanı, vakıdı, da bizdä şindi yok biraz vakıt Ona deyni duaya, İncil okumaya, dünneyä dooru bakışa, kliseyä, yardım etmää başka insannara. Bizdä kalmêêr zaman, biz her zaman bir iştän başka işä diişeriz. Üz iş yapêrız, günün sonunda avşam geldiynän biz yorgunuz, hiç bir şey annamadık, hiç bir şey yapamadık nicelä, ama pek-pek yorulduk. Bu derin bir bozukluk hem sindrom. Allah varınca yardımcı olsun. O alıştırêr, O doorudêr hem saalık verer insannarın güdelerinä hem fikirlerinä dä, kim haliz isteer. Hem O, bırakarsaydı da hastalıı, kuvet verer sevinmää hastalıkta kalarak. Bibliyayı, İncili alıp onun içinä girecän, okuyacan, fikirini, canını raat edecän, günahkerliini annayacan da Allaha gelip, inanıp, pişman olacan da raatlık kabledecän. İisus Hristos söledi: "Gelin Bana, da o zaman sizdä olacek bir şaşılacek barış, uygunnuk kalbinizdä hem yaşamanızda. Diil erdän, ama göktän gelän barış, raatlık."